Ni gonda Google compte ni wane portable ra, amma ni wane mot de passe kulu kaŋ ni go ga goy nd'a, ni dinya i ga. To, video wane ni wane no, kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go? Mate kaŋ cine araŋ maa iri ne araŋ se, nin kulu kaŋ gonda Google compte ni wane portable boŋ, to, kulu video wane ma kay ka ni guna. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ ni wane mot de passe fooyaŋ kaŋ ni furo réseaux sociaux ra, ka koy ka register nda, ka koy ka compte feeri nd'ey, ni dinya i ga. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka di mot de passe din kaŋ ga araŋ dinya, kaŋ araŋ goy da araŋ wane Google emailo din ka register nda, ka compte fooyaŋ feeri nd'ey, danga YouTube yaŋ, TikTok yaŋ, nda Facebook yaŋ no. Nangu kulu kaŋ day ni goy da ni wane emailo din ra, website ra ni furo ka register nd'a, to, i kulu marganta hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se. Kaŋ a ga ni te afooyaŋ ni furo i ra, ni ba dinya i ga hala ni goy day noodin haray. Da ni ga ba a ra, ni ga fay da, da ni si ba a ra mo, ni ga ni tuusu ganandi compto ma. Ok, masha Allah, sohõ hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se no, mot de passe kaŋ araŋ gorandi araŋ wane hayey ra, kaŋ ga araŋ dinya, mate kaŋ cine araŋ ga te ka di. Alal misaali, sohõ ni ma ka ni wane paramètre ra ya-cine, ni wane selleero paramètre ra, ni ma candi ka nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se Google Service and Professional, ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se autofill, ma naanu ka furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ a ga daŋ ni se Autofill with Google, ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, sohõ ni ma ka neewo ganda, ni ma tabbatandi kaŋ ni wane emailo kaŋ ni ga ba ma guna din, nga no go a boŋ ya-cine ne beene, waŋ kaŋ ni ga ba ma guna ka di ni wane comptey kaŋ ra ni feeri nda, wala ni wane mot de passe kaŋ ni ga ba ni ma di. Ni ma ka neewo kaŋ ni go ga di kilayze alhaalo go, nangu kaŋ a ga daŋ ni se password, ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, ni ma no kayna ya-cine, sohõ ni ga di ne comptey kaŋ ra ni goy da ni wane emailo din, ngey ne, hayo kulu, wane yaŋ kulu i goy da i wane emailo din wane yaŋ boŋ. Sohõ ni ga ba ni ma ni wane mot de passo guna, mate no ni ga ne wane kaŋ i daŋ ni se check password, ni ma ka ni ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, mot de passo woytaaci cindi fo no go iri se kaŋ iri daŋ a ra ka gisi, kaŋ ba iri dinya ga iri ma furo i ra ka ni vérifier se ne. Sohõ iri ma ka ne, waranka cindi yaŋ go no, mate kaŋ cine araŋ go ga di wane yaŋ kulu. Iri wane mot de passe yaŋ no kaŋ iri daŋ. Alal misaali, sohõ iri ma feeri araŋ se afo, iri ma di. View the password. Sohõ ni ga ka neewo. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, za ni ka neewo, iri ma ye banda, araŋ ma du ka faham se. Ni ma ka neewo, tombi-tombi ize hinzo kaŋ ni go ga di neewo, nga no ni ga ka ka naanu neewo. Za ni naana boŋ ya-cine, ni ga di a ga kande ni se boro mo-ize alhaalo kaŋ go ne, ma naana ya-cine. Za ni na naana ya-cine, a ga ni hã ni wane écran wo wane mot de passo kaŋ go a boŋ, ni ma ka ni ma daŋ ya-cine. Amma iri wane mot de passo, iri ga ni tugu fa, iri ga ni tugu araŋ se, iri si ba boro kulu ma di a. Ok, masha Allah, ma ka ka daŋ ni wane selleero écran wo, da schéma no, da code no, da a ga da mot de passe no, i kulu wo, i kulu kaŋ no ma daŋ ya-cine. Za ni na daŋ ya-cine ka ban, a ga kande ni se ni wane mot de passo ya-cine, mate kaŋ cine ni ga ni copy hinne ni ga koy ka furo nd'a, kaŋ ni ga di ni wane mot de passo ya-cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine i ga ni te nd'a no, ne no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ok, iri dinya i ma faham araŋ se, da Irkoy te ni furo noodin, ni mana di ni wane haya, ni wane mot de passe, ni mana di a m'i gorandi ra. To, ni ma guna neewo, za ni to ka furo sintina ga, a ka ga furo ni se ya-cine, ni ma tabbatandi ne bouton izo wo ma tunandi. To, da ni tunandi, waati kulu kaŋ cine ni wane Google compte ni koy ka furo ka mot de passe fo feeri nda, kulu a ga ni hã, a ga ni gorandi ni se. Nga ra, kaŋ waati kulu kaŋ cine ni tun a se, ni ga ka ka ni guna hinne day no. To, wane no i ne ay ma cabe araŋ se, ba kaŋ i ne araŋ se, assalamu alaikum. Iri di kaŋ wane gonda mate kaŋ muhimmanci. Zama boro fooyaŋ ga hin ka furo noodin, i mana di ngey wane Google compte, a mana hay kulu gisi ngey se. To, wane wo no bora mana ka ka tunandi, bouton izo kaŋ araŋ go ga di neewo. Da ni saba nda a go ya-cine, to, kulu ni ma ka ma tunandi ya-cine. To, da ni tunandi ya-cine, lokaci kulu kaŋ cine ni koy ka furo ka ne ni ga mot de passe feeri, nangu fo compte feeri, a ga ni hã, hala nga ma gorandi ni se ni wane Google compte ra, ni ga naanu yes hinne, Save to Google compte, ni ma naanu yes hinne, a ga ni gorandi. To, ba ni dinya ga, da ni furo neewo, ni ga ka ka ni gar noodin, a go laafiya law, ni ga ni gar, ni ga sambu ka ni wane muraadey te nd'a. To, ne no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.